Арат-чонум, идепкейжи кадыннар, 50-65 харлыг иелериниң мурнундан Улу чылын уткуп, йөрээл сөстеривисти сөңнеп тур бис. Аал-оранывыс, ажы-төлүвүс, оран-таңдывыс, айы-хүнүвүс, дайынчы оолдарывыс онча-менди чанып кээрин алгап тур бис, йөрээп тур бис. Кежик-чолдуг Шагаа келди, час-даа дүштү. Өскүс анай өлегчизин, өглер санай кижилерниң өлчей-кежик чайнап турзун. Өртемчейде бүгү чонга өөрүшкү бодаразын. Арттар санай ыткан йөрээл аал-чуртту эргир болзун. Арамайлап чашкан ак чем аас-кежик өргүүр болзун. Бажы бедик таңдым, өршээ, бай-байлак чуртум, өршээ, экти бедик Саяннарым, өршээ, эрес-кежээ чонум, өршээ. Эрестиглер куудан баштап, эртинелиг Тывам алгап, эртенги хүн хаяазында элбек саңын кыпсып салзын. Шагаавыста хүндүткелди ак чем өргүп, уткуп аалы, шайның чажыын курайлаалы, курай, курай, курай. Төрел аймак тыва чонум, акы-дуңмам дөгерези бедик чаагай чолдуг болзун. Өг-бүлеңерни, өргээңерни чырыткылыг өөрүшкү өшпес от бооп чылдып чорзун. Тооруктуг таңдым, өршээ, тос чүзүн малым, өршээ, анай-хураган дешкилеп турзун, өршээ, ак чемим элбек болзун. Частың башкы херелдери чалай-арак, чаларап бээр шаңның чаазы Улу чылы ава ышкаш энерелдиг эргеледип, аас-кежик тыва чонга сөңнээр болзун. Ура!